Gol pertama untuk MAN 2 United Kota Bima. Cetak oleh nomor punggung